नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज तुंʼदे सामनै लेइयै आई आं अम्बे दा चार। अम्बे दा चार पाने आस्तै में इत्थै कोई 17-18 किलो अम्ब लेई ले न। इʼनें अम्बें गी में पानी चा शैल करियै धोई लेआ, धोइयै टोकरियें च पाई लेआ हा। ते बस, हून में जेह्ड़ा एह् चार पान्नी आं अम्ब दा, एह् में पान्नी आं कुतरे आह्ला चार। मते सारे लोक सिक्कड़ी आह्ला चार बी पांदे न, मतलब ओह्दे च छड़ा पीता कड्ढी लेदा होंदा ते बाकी इʼयां दलियै पाई लेदे होंदे। उस चार दा मिगी इक्कै ड्राबैक लगदा कि जेह्ड़ी सिक्कड़ी ऐ, ओह् केह् करदी ऐ, तेल जादा चूसदी ऐ। ते में इत्थै पैह्लें डुक्क कट्टी लैना ते बस, अम्ब कटदे जाना। अम्ब कट्टी कट्टियै इंʼदी गुलियां बक्खरी करदे जाना। तुस चाहो ते चार उस तरीके दा बी पाई सकदे ओ होर इस तरीके दा बी, जिʼयां थुआढ़ा मन करै। बस, हून असें अम्ब कट्टना शुरू करी देने। होर इसी एह् ऐ कि कुतरे आह्ला चार पाने गी थोह्ड़ी मेह्नत जादा लगदी ऐ कंपैरेटिवली दूए अचार दे। एह् जेह्ड़े डुक्क होंदा, इसी थोह्ड़ा बचाइयै ते तोड़ने पौंदी डुंडली एह्दी। केईं बारी अक्खियें, मूंहै पर बी डुक्क पेई जंदा होर उस जगह दा पक्की जंदा मूंह् जां स्किन जेह्ड़ी ऐ। इʼयां गै जेह्ड़ा अम्ब चार आस्तै अस लैन्ने आं, एह्दा छिलका जेह्ड़ा ऐ, एह् दिक्खो, छिलका एह्दा मोटा होना चाहिदा, मतलब दड़ा आह्ला अचार होना चाहिदा ते छिलका मोटा। जेह्दा छिलका पतला होंदा, ओह् अचार तौले गली जंदा ते फिरी भलेआं गै इʼयां लिगड़ जेहा होई जंदा। इʼयां करी करियै हून असें इसी चार गी कटदे जाना ते कट्टी कट्टियै टोकरी भरी लैनी ऐ। इस अचार दा एह् होंदा कि जिन्ने तुसें अम्ब लेदे होंदे न, आलमोस्ट अद्धा गै अचार तुहानूं थ्होंदा। ते इसी कट्टने दा सारें कोला स्हेई तरीका इʼयै ऐ कि सिद्धा पकड़ लैना होर कटदे जाना। एह् दिक्खो, जेह्ड़े लोक चार पांदे न, उʼनेंगी ते पैह्लें गै पता होना, साढ़े इʼनें डुग्गर लाकें च अम्ब बड़ा जादा होंदा, खासकर कंढी बैल्ट च। ते लोक केह् करदे न, साल भर ताईं चार पाइयै रखदे न। अम्ब दा अचार इक ऐसा अचार ऐ, जिसी लोक सारें कोला जादा पांदे न। घरें च बच्चे, बड्डे, सारे बड़े खुश होइयै एह्ड़ा अचार खंदे न। जिʼनें लोकें दे घरें ब्याह् दी कोई लग्ग शग्ग लग्गी दी होऐ जां जुड़ी दी होऐ, ओह् केह् करदे न कि अचार अदूं मता पाई लैंदे कि साढ़े घर ब्याह् ऐ ते अचार जादा लग्गना। पूरी कन्नै, खमीरे कन्नै, हर चीज कन्नै, मतलब, अम्ब दा चार इक ऐसा चार ऐ जिसी लोक सारे गै मते खुश होइयै खंदे न। होर सोआदले दे होने दे कन्नै कन्नै एह्दी फूड वैल्यू बी ते ऐ। बस इʼयां इʼयां करियै असें इसी पूरा आस्ता आस्ता इसी उतारी लैना एह्दा, जिन्ना बी दड़ होग, एह् असें सारा तुआरी लैना। एह् जेह्ड़ा छूरा ऐ ना, एह् बी अचार बड़ा सोआद होंदा। एह् जिसलै निक्के निक्के पीस थुआढ़े मूंह् च आंदे न ना, जिसलै तुस खंदे ओ, ते बड़ा गै मजा आंदा, नंद बजदा जिसलै अस इसी खमीरे कन्नै खन्ने आं जां साकड़े भठोरे कन्नै खन्ने आं। बस इʼयां करी करी असें गुलियां बक्खरी करदे जाना ते चार अम्ब कटदे जाना। अम्ब, जिʼयां में तुहानू पैह्लें ही सनाया, स्हेई अम्ब दा जेह्ड़ा सीज़न ऐ, जिसलै अम्ब थोह्ड़े पक्कने पर आई जंदे न, ते ओह्दे बाद गै एह् चार पौंदा ऐ, पैह्लें नेईं। ते पक्के दा अम्ब जेह्ड़ा ऐ, जिन्ना मज़ेदार होंदा चूपने गी, उन्ना गै मज़ेदार होंदा अम्ब दा चार खाने गी। बस इʼयां करी करियै जेह्ड़ियां दो टोकरियां में अम्बें दियां कच्चे दियां भरी दियां हियां, इʼनेंगी में आस्ता आस्ता कट्टी लैना। कट्टी कट्टियै भांडे भरी लैने न। ते जिʼयां में पैह्लें ही सनाया, थोह्ड़ी मेह्नत ज़्यादा लगदी ऐ, पर खाने गी चार मिगी ते इʼयै सोआदला लगदा। अग्गें थुआढ़ी अपनी मर्जी ऐ। तुस एह्दे पीस जेह्ड़े न, ओह् बड्डे बी रक्खी सकदे ओ, निक्के बी रक्खी सकदे ओ, पर में थोह्ड़े निक्के निक्के रक्खनी आं। जिन्नै जिन्ना खाना होए, उन्ना हारा पीस लेई लै एह्दा खाने गी। अम्बे दियां चारै दियां चूलियां जेह्ड़ियां न, ओह् इʼयां बी ञ्याणे जां बड़े चूसी चूसी खंदे न। मते सारे लोक एह्दा मिट्ठा चार बी पांदे न, मते सारे लोक एह्दे च काले चने बी पाइयै बनांदे न। पर में जेह्ड़ा चार बनानी आं, एह्दे च में काले चने जां खंड निं पांदी। मिट्ठा चार जेह्ड़ा पाना, ओह् में थोह्ड़ा बक्खरा पाई लैन्नी आं, एह्दे कन्नै निं। एह् दिक्खो हां, एह् में हून भरियै टकाई लेआ। ते ओह्दे बाद इसी में थोह्ड़ा चिर धुप्पा, घंटे दो घंटे धुप्पा रेड़ी ओड़ना। मते सारे लोक लून पाइयै पानी कड्ढी लैंदे न, पर में एह्दा लून पाइयै पानी निं कड्ढदी। इसी बस में धुप्पा रेड़ी ओड़ना ते थोह्ड़े चिरै बाद इसी में रलाना शुरू करी देना। एह् दिक्खो, एह् में मसाले पीह्ले दे। मता जेह्ड़ा मसाला बनदा ऐ अम्बे दे चारै ताईं, ओह् बनदा ऐ सोए, मेथरे ते बसार ते मर्चां। बस, एह्दे अलावा में होर कोई चार च मसाला निं पांदी। जिन्ना थुआढ़ा अचार ऐ, जिʼयां हून में 18-20 किलो अम्ब ले हे, ते इंʼदे चा कट्टी कुट्टियै साढ़े कोल मुश्कल कन्नै कोई 9-10 किलो बची गेदा हा। एह्दे आस्तै में कोई 1.5 किलो हारा लून पाई लेआ। पैह्लें इन्ना हारा पाइयै दिक्खी लैना, अगर जरूरत सेही होग ते असें होर पाई लैना। इʼयां गै बसार, लून ते मेथरें दा मसाला जेह्ड़ा, सोए ते मेथरे जेह्ड़े न, इʼनेंगी में थोह्ड़ा जेहा तवे पर कड़ाही च करियै भुन्नी लेआ हा ते बस फ्ही असें मिक्सी च इसी दरदरा पीह् लेआ। इʼयां करी करियै हून में थोह्ड़ा थोह्ड़ा रलाई रलाइयै डब्बे भरदे जाना। तुस चाहो ते सारा कट्ठा बी भरी सकदे ओ, पर में थोह्ड़ा थोह्ड़ा गै रलाई रलाइयै भरदे जाना ते फिरी बाकी लून जेह्ड़ा ऐ ओह् उप्परा बी पाई लैना। कैंह् कि कट्ठा चार जेह्ड़ा ऐ रलाना बड़ा थोह्ड़ा मुश्कल होंदा, और उन्ना बड्डा भांडा बी चाहिदा, बड्डा कोई टब जां उʼऐ जेहा होए भांडा। में इत्थै इसी थोह्ड़ा थोह्ड़ा रलाने दा सुख एह् होंदा कि तुस अपने अनुसार रलांदे जंदे ओ। और रलाई रलाइयै असें इसी डब्बें च पांदे जाना। तेल जेह्ड़ा ऐ, सरों दा गै तेल ऐ। इसी ना असें गर्म कीते दा, ना कुछ, सिद्धा गै सरों दा तेल असें एह्दे च रलांदे जाना। तुस चाहो ते इसी सरों दा तेल जेह्ड़ा, मते सारे लोक न डब्बे च अचार भरियै ओह्दे बाद पांदे न, पर में इत्थै इसी पैह्लें बी कन्नै कन्नै पांदे जाना। ओह्दे बाद फिर जेह्ड़ा घट्ट लग्गग, ओह् उप्परा मूंहें मूंह् असें डब्बा भरी लैना तेल दा बी। बस, सौक्खा कम्म ऐ अचार पाने दा, कोई ज्यादा मुश्कल कम्म निं ऐ। एह् दिक्खो हां, लाकडाउन लग्गे दा ते में बड्डी कोई बरनी निं थ्होई सकी शीशे दी, ते में प्लास्टिक दे बड्डे डब्बे च गै पान लग्गी आं। पिछले साल बी लाकडाउन च इʼयै गै होएआ हा। में चार दा कोई शीशे दा बड्डा मर्तबान नेईं थ्होई सकेआ, तां बी में एह्दे इʼयै जेह् बड्डे डब्बे च पाया हा। बस इʼयां करी करियै रलाई रलाइयै असें चार एह्दे च पांदे जाना। मते सारे लोक, जिʼयां पैह्लें बी सनाया तुहानू, रातीं लून लाइयै रक्खी लैंदे ते सवेरै ओह्दा पानी कड्ढियै, नचोड़ियै ते फ्ही उसी धुप्प लोआइयै ते करी लैंदे। जां केईं लोक लून लाइयै रक्खी लैंदे ते पुट्ठा मारी ओड़दे कुसै बड्डे भांडे पर चादर च लपेटियै, ओह्दा जेह्ड़ा खट्टा ऐ, ओह् नचड़ोंदा जंदा। पर मिगी जेह्ड़ा अचार ऐ, ओह् मता खट्टा गै पसंद ऐ। उस बजह कन्नै में इसी अचार गी इʼयां ही पान्नी आं हर साल। और कुछ बी निं होंदा अचार गी, सारा साल अचार बिल्कुल ठीक ठाक रौंह्दा। एह् दिक्खो हां, अचार दा डब्बा में भरी लेआ। हून में थोह्ड़ा थोह्ड़ा तेल उप्परा पांदे जाना, जां तक कि एह्दा उप्पर आह्ला लैवल जेह्ड़ा ऐ, ओह् पूरा निं आई जाए। तेल इʼयां आस्ता आस्ता थल्ले गी जंदे जाना, जित्थै जित्थै ओह्दी जरूरत होग, स्पेस जेह्ड़ियां बची दी खाल्ली जगह, हून उत्थै भरोंदे जाना। ते बस, असें उस्सै स्हाबै दा उप्पर उप्पर तेल होर पांदे जाना। उसलै तक पाना जिसलै तक कि मूंहें मूंह् जेह्ड़ा डब्बा उप्पर तेल दी इक लेयर निं आई जाए। कोई बी चार मेरे ख्याल च उसलै तक खराब निं होंदा जां तक ओह् उप्परली लेयर जेह्ड़ी ऐ, ओह्दी तेल कन्नै भरोई दी निं होऐ। एह् जेह्ड़ा चार ऐ, इसी असें दबाई दबाइयै पाने पौंदा, ताकि बिच्च जगह निं रेही जाए। हमेशा चार उʼऐ ही खराब होंदा जेह्दे च जगह बची दी होऐ। एह् जिʼयां हून एह् चार ऐ, एह् में बिल्कुल दबाई दबाइयै, नप्पी नप्पियै भरे दा इसी। एह् दिक्खो हां, एह् मेरे पिछले साल दा डब्बा ऐ अचार दा, जेह्ड़ा में गल्ल करा दी ही। एह् अजें बी उʼऐ जेहा पीले दा पीला ऐ। में तुहानू कड्ढियै दस्सनी आं। असें एह् हमेशा इʼयै करने आं कि जिसलै अस चार लैन्ने आं, लैन्ने अस थल्लों ही ऐं, पर अस केह् करने, जिसलै चार लेई हटने ते उप्पर आह्ली लेयर जेह्ड़ी ऐ, उसी थल्ले गी दबाई ओड़ने। ओह्दे नै होंदा कि चार जेह्ड़ा ऐ, थल्ले आह्ली लेयर गी हवा निं बजदी, ओह् चार हमेशा उʼऐ नेहा पीले दा पीला ही रौंह्दा, इʼयां लगदा कच्चे दा कच्चा चार ऐ, है ना? एह् दिक्खो हां, जिʼयां लगदा हून ही थोह्ड़े चिर पैह्लें पाया होना। पर एह् अम्ब दे चार दा इʼयै ही ऐ, इक्कै ही मी लगदा नुस्खा कि तुस जिसलै बी चार लैंदे ओ, इसी उप्परा इʼयां करियै दबाई ओड़ो। ते चार जेह्ड़ा थल्ले आह्ला थुआढ़ा, ओह् वैसे ही कच्चा ते उʼऐ जेहा पीला रौह्ना। ते बनाओ चार, खलाओ सभनें गी। साढ़े डुग्गर दे न्यारे रंग न। एह् दिक्खो, है ना कच्चा चार। तुंʼदा सारें दा मता मता हिरखी धन्नबाद। लैओ जी, साढ़ा अम्ब दा चार त्यार ऐ।